संत महात्मा के, शेवटचा हा दिवस गोड व्हावा. हाव नी हाव। और आयुष्यर दन मिटेदा घाल दिनो। हाव। और आयुष्यर दन मिटेदा घाल दिनो। आयुष्यर दन मिटेदा घाल दिनो तो शेवटर दनच का कोनी मिटो वय? हाव नी, वच। निश्चित वच भिया। हाव, हाव। संत पुरावा येन, करनी करो यारो, कर कर के पछताए। बीज बोए बबूल का तो आम कहाँ से आए? आत कलम आंबार छे। कलम आंबार छे रे। आत? कलम आंबार छे। कलम आंबार छे तो आंबाच लागेवाळ छे। हाव नी हाव। अन जत बंबोळी छे। हा। वत बंबोळीच लागे छे। वा रे वा वा। कोनी का? हाव। नाशिवंत ते जाणार सकळ, आयुष्य खातो काळ सावधान, म्हणजे भिया। हाव। अरे, एक दन निश्चित जाणो लागेवाळो छे। हाव नी। राजा महाराजा, जागीरदार, इजारदार, संत महंत, जपी तपी, योगी, ऋषी मुनी, त्यागी, वैरागी, जोगी चले गे रे। चले गे, चले गे। रामराव बापू सरीको भगवान चले गो मायबाप। हाव। तमार हमार काईं कथा छे। तमारो हमारो ही नंबर लागेवाळो छे। कना लाग जाय येर पत्तो छेनी, पण सेवाभायान ही रात्रीच मांगणी मांगा भगवान। हाव। कमीत कमी झोके झोकेती बापू नाई नंबर लगा ना। हाव नी। ओर नाई लागेनी पण ओसो मांगा। हा, हा। हा, कारण एकच भजन बोलेवाळो छू भिया। हा। 2 वाज गे, 2 वाजेस्तानी बापूर नामेरो, रात 9 वाजेती। हा। आज दनेर 2 वाजेस्तानी बापूर नामेरो। नामदान। नामदान चालू छे। ओन संत महात्मा के काय की? असतील मागल्या पुण्यराशी। हाव, हाव। हा, ओन पुण्य लागच। लागच नी। ओन? पुण्य लागच। पुण्य लागच। वा, वा, वा। से कवीजन सुंदर प्रकारेती गाय। हा, हा। हा, बोले सरीको काईं रकाडे कोनी, पण एक भजन बापूर बोला। हा। अन कार्यक्रम सुरुवात करा, कारण भजन केरो छ भिया। हा। चले गो गोरूरो भगवान, बंजारा गोर मांगे गो हमारो भगवान बजरा बोल मागे। चले गो रे हमारो भगवान, बंजारा आब मांगेती मळेनी। ये बापू भी चले गो, आब मांगो, मांगो। मांगो नी। बामणी तांडोच कोनी। हाव। हा। हाव रे। आपलो जिल्हाच कोनी। हाव। हा, पूर्ण महाराष्ट्रच कोनी। हाव नी। विश्वे माई जतरा लोक चावते रा भी। हाव। बापून मांगो, आब मळच काईं? मळेनी, मळेनी। रामराव बापून मांगो। मळेनी रे। मळच काईं? हा, हा। बापू सारू एक एक मनक्या हा, हा। असे 50 ट्रक पिसार भर देते। हाव नी। डॉक्टर जर केयो वेतो। हाव। हा, म भगवानेन मारे बचावूचू करन ताणी हाव नी, हाव। लोक पिसार तास लगा नाकते रे। हाव रे, हाव। पण आले देवाजीच्या मना, हा, हा, हा। ते कोणाचे चालेना. सालवी सावो मीना दावो रे रे। वा, वा। कोणाला चले गो बाप सारी गोरून। अरे भाई। गोर गोर करत हाळ हाळ बंजारा गोर मागे रे मागे। भगवान बंजारा गोर मागे रे मागे। हा साल विसावर। हाव। मीना दावोर। हाव नी। कोनी का? वा। संताची विभूती जगाच्या कल्याण, देह कष्टविती परोपकारी. परोपकार. वा। असो मारो भगवान निष्ठावंत ते समाजेमा भक्ती करन ताणी चले गो भिया। हा, वा, वा। गोरमाटीन भजन पूजन शिकान ताणी चले गो। चले गो, चले गो। गोरमाटीन हाव। व्यसने कंती अलिप्त करन ताणी चले गो। हा, हा। कोनी का? वा। ए बाबा। वा रे वा। हा?हा।हेने मानू तुझे रे याडी पुतळा। हा, भाई गो। लाई समाज रो बाळा। जरुरी नका रोशन।गजानन मागे दे मागे दे। भगवान गजानन मागे दे मागे दे।बापू चले गो। हाव। नायक, बापू चले गो। चले गो नी। तम हम भी जायवाळ छा। हाव। जना हमार कोईतरी बापू भजन बोलो भिया। हाव। कोनी का? हाव। हाई जन्म डबल छेनी। हाव। छेनी रे। पण हम कुण छा? कुण छा? हम? मनक्या। पामण, पामण। पामण छा। हा। पामण छा। आज छ बेटे जको। पामण छा। ये वडी स्वयंपाक कर रे जको। चेक वो, तांडे माईर छे, पामण छे वोही भी। तांडे माईर छेनी। हाव। पामण छ, पामण। पामण छ। ये लार कळो कर रे जको। पामण छ। का कोनी कळो करे वो? हाव। 1 वाजेरो निमंत्रण अन 2-2 वाजेस्तानी जर भजन बोले, हा, वो तो मर गे नी रे वो, भूक लागी नी उंदून। तम थोडी बोल रे तो बापू बोला रोछ। हाव। हाव। ए भिया। वा। तम हम। हा, पामण छा। पामण छा। हाव नी। मार बापू पामणो रे, पामणे नाई, पामणो वेताणी आयो। हाव। पामणे नाई चले गो। चले गो। हा। हाव, जू पामणो वे जाव, पामणो। हा, ओर पामणचारी वच। कोनी का? ओर पामणचारी वच। ओर जगेर माई नाम वच। ओर तेरवी कोनी, पुण्यतिथी सुद्धा वच। ओर पुण्यतिथी वच। कोनी का? हाव। बस पामण वेन आये छा। हाव नी। पामणे नाई वागन चल जावा। हा, हा। कोनी का? हाव। हा। हा, आसाराम भिया। हा, राठोड का? हा, राठोड, येर समदी 51 रुपया, डोंगरगाव तांडा। ए मार बापू, समदी 51 रुपया देगे, येन सेवाभायार आशीर्वाद। हाव। हा, एकच भजन बोलेवाळो छू भिया। हाव। हम पामण छा। हाव नी। पामणे नाई जर वाग्या तो हमार मान सन्मान वच। वच, वच। नसता लोक ठीक मरगो करन कच। कच, कच। कारण भजन केरो छ? हाव। मानविया रे। आयो जी। पामण वेताणी आये छा। हाव। मिली जिंदगी सोने की, बार बार नहीं आने की। कोनी का? मिली जिंदगी सोने की। हाँ। बार बार नहीं आने की। हाव रे। अतरा भलो काईं केन टाइम छेनी आब। छेनी भिया। हा, बेटे कोई कंटाळन चले गे। हाव, टाइमेर बंधन छे। हाव नी। टाइमेर अभावी छे हा, हा। कार्यक्रम भिया। हाव। कोनी का? हाव नी। मास्तर, मास्तर। हाव। मास्तर? मास्तर। हा, पिरियड जर लिदो तो इंग्लिश एकच तास पिरियड लच। लच, लच। मास्तर? हाव नी। इंग्लिश एक तास पिरियड का लच? हाव नी। का? वाह। टाइम। टाइम, टाइम। हा? टाइम। इंग्लिशेरो एक तास पेपर का लच मालम छ का? हाव। हा। हाव नी। विद्यार्थीन एकच तास जर शिकाय तो मेमरी फिट वे जावच। हाव। हा, मराठीरो एक मास्तर। हाव नी। विज्ञानेरो एक मास्तर। मास्तर। कोनी का? हाव। बस वेगवेगळे मास्तर एक एक तासेर छ। छ नी, छ। एक एक तास जर शिकाय भिया, हाव। तो पाठांतर वे जावच। वे जावच, वे जावच। हा। हाव। कोनी का? हा, हा। हा, कारण संत महात्मा के। काई के? कोनी का? हाव। हम पामळ में आयचा? आयचा नी। पामळ में चल जावा। हाव। पेले दन पावो, दुसरे दन पई। वाह, वाह। तिसरे दन पावळे ना विचारे नी कोई। ए भाई रे। मान दोनी रे। मान ज्ञानी रे। पेले दन पामळ सा। हाव। दुसरे दन पई। खरे। तिसरे दन हमान। हाव। विचार लेंचे आहे कोई। विचार लेंचे आहे। पण हमेन विचारेच काई। पण तारो आकार तोन काय आज रकाडेच काय आता? के ना? तोन रेर छ। हाव। अरे भावकीरो कार्यक्रम छ आपणी। हा? करन अतरी वेळ थांब गया आपण। हाव भिया। हम भी कहीं थांबेवाळ मनक्या छेनी। छेनी। नी आसाराम भिया। हा? हमार भावकीर कार्यक्रम छ। हा, रातभर येती? हाव। हा, शेज केरेचा जीव चलो गो, जीव जायवाळो छ। हाव। निश्चित मरेन आयचा। हाव। कोनी का? हाव। कार्यक्रम वेगळी दिशांचं भिया, तू आप घोळ मत घाल शेवटी शेवटी। हाव। हाव। वा। कारण एक भजन तारखे पर बोलला चला वाच। हाव। वो वातेर बी आज समाजेन गरज छ। छ, छ, छ। पण समाज दुर्लक्ष कर लिदो। हाव नी। समाज वाम मार्गेन जास्त चलो गो। हा, हा। कोनी का? हाव। राते ते सुंदर विषय लगाय। हाव। हा? हाव। देव नेमका छ कत बा। हाव नी। कोनी का? हाव। अरे बाबा। हाव। देव दोई दिवडी सिद्ध वेनी। वेनी। देव दोई दिवडी सिद्ध वेनी, दोई दिवडी सिद्ध वच। हाव। कोनी का? संत पुरावा दिने, तुझं आहे तुजपाशी। परी जागा चुकलाशी. परी जागा चुकलाशी. हाव। अरे गोरमाटीर इतिहासेन खोद खोदन ताणी देखो। हाव। गोरमाटीर संस्कृतीन खोद खोदन ताणी देखो। देखो नी। हा, गोरमाटीर माई रसच आवडा भोळो छ। हाव, हाव। गोरमाटी माई रसच असो छ। कोनी का? हाव। कारण एकच भजन बोला भिया। हाव। हा, वेळेर बंधन छ। हाव नी। कारण भजन केरो छ। हाव। समाज रो गाँव जो इतिहास हमारो मोगरा किरो से नाम। गाँव जो इतिहास हमारो मोगरा किरो से नाम। समाज रो गाँव चुरे इतिहास हमारो कधीतरी मोगल किदोज नास। नास। हा। हाव। इंग्रजेर काळेर माई। हाव। मोगलेर शाहीर। र नी। हा, जर हमारो, अवल हमार बापू गायो। हाव। रामराव बापूरो प्रिय भक्त। हाव नी। बापू नाम काय? गणपत। गणपत बापू। हाव। सुंदर गाय रे। हाव रे। ते गोरमाटीन रेन घर छेनी, जर कधी तांडा वस्ती छेनी, गामे माईर परवानगी छेनी। छेनी, छेनी। तर या खोऱ्याम रेवाळो समाज, भटको हुवो समाज, अज्ञानी समाज, ज्ञान कळो कोनी, ज्ञान कळो कोनी। रेरो कळो कोनी। वागेर कळो कोनी, खायेर कळो कोनी। हाव। गोरमाटीर जंगलेर माई छावणी रे। हाव। आज ये गामेर माई चोरी वेगीन आठ जण गोरमाटीर लदणी लादन ताणी चलगे भिया। वो तो जान पकडे। गोरमाटीन पकडे माय बाप। हा, वो तो जान पकडे। अतरा दुखे माईती निकळो वो समाज। आज बी छ वो। घडियान हात जर लागो तो फटडकेशी कोर फोड नाको भिया। घागर बाटली लमान्या करन के दिने। हा। हा, आता जरी कोरी कोर खायेन आवाळी ये तो आंगड्या गोरमाटी उन खरावन बादेम कोरी कोर उन खरावा आसाराम भिया। ए भिया। हा, वो वेला मोगले हरो वे दो तोरे खाए। वाह भाई वाह, वाह। बोल, बोल। समाज कर हळ, हळ। हा, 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 हा। वाह, वाह। भारी वेला पड़े रे बंजारा हमारो मोरा की दोषे नासाना। हमारो मोरा की दोषे नासाना। हा, मोगलेर वेतो तोर काळ। हाव। समाज करतो तो हळ हळ। हाव नी। हा। भारी वेला पाडे रे बंजाराम हमारो। मोगल किदोच नास। अतरा वेला किदेच रे वो आपण। देख रे भिया। वेला किदेच तरी उंदर हाते डबल रोटी खायचे, हमारो पेट धापरो कोनती। हाव रे। अतरा वेला। समाजेर एकीकरण देख। समाजेर एकीकरण देख तू। समाजेर संघटना देख। देख। समाजेर जुड देख। देख। मराठारो राजकारण। मराठारो राजकारण। बौद्ध समाजेरो स्वाभिमान। स्वाभिमान। मुस्लिम समाजेरो एकीकरण। मुस्लिम समाजेरो एकीकरण, मराठा समाजेरो राजकारण। अन गोरमाटीरो विनाकारण। सारी रात विनाकारणेम घाल दिने। हाव। हा। हाव नी। सारी रात पकडला न काही नाही सापडला. काहीतरी लपजायचे. हा, हा। समाज के लिए जीना है, समाज के लिए मरना है रे। हा। हाव। पण हनु कोनी रे भिया? हाव। गावडी परखी गोबे पर। वा भाई वा। वा वा, वा वा। भारी दयावान मार गोरे। हा।